Joto no sal kaham akhe khaphang ni khakchangmo yaphaih phi ou. Tini yo nrao joto bai kauthai thai thai noi sakhnarima rao no ang bkha ri ye tong ou, akhe tini bo sal rao le chung si ye tongmo dei, chung joto Jisu Khristo no uaingsouh ye tongma bar rao se. Khe aro mi tini bo tanggra sal wo pho nrao bai kauthai thai noi, tini yo Bible ni kauthai kthar no ang sakhnari ni choung ou. Aro mi chung si ye tongmo dei, miya kaukti sal wo le joto Jihudi jati rao Bethphage para ni ching yo Jerusalem hahsoing ri ye brao modon ri ye Jisu Khristo no raja khe brao yachaoh ye la sa ou. Khe abo dei yo modon ri ye brao baju sa ou. Akhe abo dei yo no chung si nuh ye tongmo dei bung no Hosana, Hosana, Dayud ni bsala, Kchuha ni phainai le kpal na ongsi thou hing ye brao baju ye Jerusalem hahsoing ou. Khe abo dei khe brao samo le, chung no tuikhouhnaiha, chung no tuikhouhnaiha, chung no tuikhouh si di, chung no tuikhouh si di hing ye samo se. Kma mi hing khe, brao Roman sorkari ni thing yo kaseh ye, kate ye, sasaoh ni ha wo tre being jati, tre being brouh rao, tre being raja rao brao ni thing yo ha la phai ye, abo dei khe brao no kekto, akhe kaphoh ye toingmo jora ongmo deing yo. Khe abo dei no taoh le Jerusalem hahphai ha. Tini yo ang nrao bai kau sa ni choungmo khe, Jerusalem hah ye bung kma kma samung no poila wo tangphi, abo kautma no se. Akhe abo ni sal, kaukti sal wo bung raja chá ye no Palm Sunday wo bung modon rimo bai no Jerusalem hahsoing ha. Khe abo modon rao ripai khe, abo dei rao khe ye brouh rao jan jan pherao pai khe brekhe brekhe ong ha, abo kauthai rao no se ang thai thai ni sakhnari ni choung ou. Aro mtaoh khe bung Jerusalem hahsoing khe, abo kaukti sal wo khe bung kma kma khe ha. Aro khe bung saroi ongsa khe being joto aro ni brouh rao kroihpai ye thanngsa ha. Akhe abo dei yo bung kuarenouh wo hahsoing ha, bini sichu rao bai, akhe bini sichu rao bai kuarenouh wo hahsoing ye Jerusalem ni kuarenouh wo hahsoing ha. Akhe abo kuarenouh wo hahsoing khe bung yakgu chá ruh ha. Akhe bung kting ye kma kma ong ye tong ou abo kuarenouh wo. Abo rao no bung berai ye nai ha, abo khe Mark bsung 11, mtang 11mo chung nai khe srai khe nuh ou. Khe abo dei khe brao berai ye nuh khe, taoh khe uchih brao pherao ye Jisu bu abo berai ye bini sichu rao bu thanngsao ha, akhe Jisu bu abo Jerusalem, kuarenouh wo kting ye berai ye naipai khe, loh wo naipai khe, brao pho no Bethani para, joto bini sichu rao bai khe Bethani para wo thanngphi ha. Akhe taoh khe Bethani para ni tre dei sal wo hing ye Mark wo srai khe sa yag ou, tre dei sal wo khe brao uchih Bethani para ni ching yo uchih thanngphi ha, Jerusalem wo hahsoing ni hing ye. Akhe lama wo khe mondu mphang keha tong ou, abo khe mthai thai ya. Khe abo dei yo aro batismaimo ong ha, mondu mphang bai mthai thai ya ong thing yo. Abo kautma le chung klauma khe bsing yo khe mens phaimo khe hahsoing si ya. Akhe abo dei khe ye mondu mphang malai ha, brao mthai le thai ya, abo dei yo Jisu Khristo houhkhoi yag ye, abo mondu mphang mthai kroi tong thing yo batismaimo ong ha. Kau pai khe taoh le brao Jerusalem kuarenouh wo hahsoing ha, Jerusalem wo souh khe. Tai pho abo mondu mphang batismaimo khe lama, Jerusalem lama wo se, akhe stesamo lama wo. Akhe bung taoh le Jerusalem no stesa dei, stesa dei bung naihoihphi ha, naihoih ye nai mi, Jerusalem no naihoih ye bung, bini kma ong thanng ha bung, bkha kha basi yag ye bung ma kah ha, kma mi hing khe, abo Jerusalem wo kthalaimo kroi ongmo rao no bung uaingsouh ye, bung bari khe ye, bkha basi yag ye ma kah ha. Akhe abo kahpai khe taoh le kma ong ha, bung kuarenouh wo Jerusalem wo par hahsoing ha, hahsoing khe Jerusalem kuarenouh wo taoh khe bung thanng ha. Aro thanng khe taoh le kma ong tong, abo no chung naigra na. Aro wo brouh rao kthumlai ye, manoi phalnai bai painai kthumlaipai ye tongmo abo rao. Bazar chari ye phalnouh. Akhe phal yagmo je phalmo zaga, manoi rao phalmo zaga khe bazar hing sna. Bazar chari ye abo kuarenouh wo khe ye tongmo. Manoi phalnai pho tong ou, painai pho tong ou. Ram krai sphainai pho tong ou. Akhe pharu rao phalnai, akhe bera rao msu rao phalnai, akhe pharu rao phalnai abo rao tong ou. Abo no nuh khe taoh le chung Johon no nuhphi ou, Johon no nuh khe kma hing khe bung aro wo bung dukhoi ni chibuha khe ye. Taoh khe abo rao no lo keha keha khe ruh tong pai hoih ha. Mami abo rao spos bo tong khe taoh uaisa phi nai, manoi phalnai bai painai gbangma tongphai ou. Akhe pharu phalnai rao, ram krai sphainai rao, money exchange hingmo English bai khe, abo dei khe rang sláinai rao. Akhe bera rao, msu rao phalnai rao aro gbangma tongpai ye, painai bai phalnai khe bazar chá ye tong ha. Abo rao nuh ye Jisu Khristo bari khe bkha tongthoh ya ong ha. Akhe tongthoh ya ong khe taoh le kma ong ha la. Chung abo rao no pho naigra na, brekhe kma kma ongphi ha la abo ong khe. Taoh khe bung dukhoi ni chibuha snam ye bung aro joto no ruh tongpai ye khui ha. Akhe bung sa ha, Aini nouh le kuare thai se. Dagai rao tongjak, akhe kthumlaimo, kthumlai yagnai zaga ya bo le. Bo le kuare thai zaga se, bazar chari ye dagai rao, akhe dagai rao, brao ni tongjak, akhe kthumjak zaga ya bo le. Bo le kuare nouh se, akhe bodei khe dagai rao, akhe bodei sihkhau rao, philnai rao, bazar chari ye tuima nuh ya. Bo le apa ni nouh se, bodei khe le ta khe di, ye bung dukhui bai khe klái. Joto abo brao ni baukhong rao, table rao, phikhlai pai ye, ram krai sphainai rao ni table rao, akhe pharu rao no phiouh ye, muima rao no abo dukhui ni chibu a khe ong bai khe lo, bugrum pai ye, bung lo ruhkhuh pai ye hoih ha. Abo ong khe Jihudi ni aokchai rao, akhe tuiphang rao, bari khe bung no gothe yag ya khe chá yag ya ong ha. Abo se chung srai khe nuh ou. Boro chung nai ye nai khe, brekhe brekhe bodei yo asuh phalnai painai bangphi hing khe, kma mi hing khe chung si ye tongmo dei. Taoh le brao ni bo joto sal, sal ktor palok nai ni khe, ha manang ni Jihudi tongmo, suh broi ni Jihudi tongmo rao suh le aro Jerusalem wo thannglai mi se. Kma mi hing khe brao ni thing yo Karbeingmo sal souhphai ha. Khe bo Karbeingmo sal souhphai mi hakchal sampha ni ching yo joto ha Juda ni pho no tongnai hakchal sampha ni phainai ong tong thing yo taoh khe, abo brao rangkhou poicha tuimo rao pho ha Juda ni pho ongmai ong khe, abo deing yo no rang slehnai pho nang ha, akhe rang bang khe tuiphainai pho, mkrai khe pho splehnai pho nang ha. Abo ni khuiphi ye brao muima tuimo no brekhe khe saophi taoh le bo Jerusalem ni aokchai rao, akhe Jerusalem ni tuiphang rao khe brekhe khephi. Brao muima tuiphaimo, brao ni mui thainai man baoh ye. Brao muima tuiphaimo no brao yachak saoh ya. Bangma abo dei khe yachak saoh ya ong ou. Kma mi, je deing yo brao yachak saoh ya ong khe bo le yakoung pai se, obo le kma chá ya, obo le kma souh ya, obo le nrao la mansi ya khe phai thing yo ram ye thanng ha, bo le chá si ya, klum nang se, biaram nang se, biadi nang se hing ye abo dei khe, nrao chini thing yo se pai la sti hing khe, abo dei yo se abo msu rao, akhe bera rao brao thing yo paima la nai, akhe brao rang jugal mai nai, bazar khe ye business khe mai nai. Abo dei khe sodai thung mai nai, abo dei khe se ong ha. Khe abo dei no bera rao, msu rao phasao ha, akhe pharu rao pho phasao ha, akhe manoi phalnai painai abo ni baoh ye se, rangkhou poicha pho aro brao, brao ni kuare nouh wo, abo bau yag nai rangkhou poicha bai, akhe brao aro Jerusalem wo bo Karbeingmo, sal ksungha wo brao tongnai ni khe ye. Abo rang rao brao ma sphai ha, akhe abo dei no manoi rao kma rao pho abo dei se ma phai mi se. Akhe chung si ye tongmo dei pharu rao pho abo dei yo se brao sláilai ou, khe kma pharu rao le chung Aokchai bsung sung 5 ma mtang tang 7, Aokchai bsung sung 12 ma mtang tang 6, akhe Aokchai bsung sung 15 ma mtang tang 14, akhe tang 19 yo chung nai hing khe chung srai khe nuh ou abo rao le. Kma srai khe nuh hing khe bo se, chung abo rao srai khe nuhmo le bo se, je muima kari mai ya ma taoh msu de ong, bera de ong, abo dei khe kari mai ya kangal gorib rao se pharu rao no le ma pai ou. Khe brao, brao le abo pharu bai se brao ni, abo jeba brao ni mui thai yag naima abo pharu bai se ma khe ou. Taoh le abo kangal gorib pho se brao ni thing yo se brao ni pharu rao kma rao tuiphaimo no, brao ni tau rao kma rao tuiphaimo bai ongsi ya. Taoh le brao ni thing yo se pai la nai. Akhe je dei pho no abo dei khe no je brouh phainai rao le brao ni thing yo muima rao pho ma pai nai. Akhe je tuiphainai rao no pho bo le nang le kaham ongsi ya, bo le gothe si ya hing ye abo dei khe brao pha pai ye tuimo jora se. Khe abo dei khe se pharu rao, kma rao abo dei khe phamo no Jisu Khristo bini bung dukhu ni chibu a khe ye lob abo rao no ruhtuh pai ye hoih ha. Taoh khe Jihudi rao song ha, Jihudi ni tuiphang rao bung no thanng ye song ha, Pharisi rao, Sadusi rao, akhe aokchai rao bung no thanng ye song ha, kma mi, nung bodei khemar brekhe tongphi, brekhe yakmar maiphi, abo pholi nung phnuh mai yo de? Abo khe Jisu sa ha, saltham ni bsing ang bo Jerusalem no buphai ye, bo Jerusalem no chikta khe tuisamai ou. Bo le sal 40 sal 6 nang ou. Bo chini kuare nouh tanai le, aboro nung khe saltham bai mai nai. Ye bo sahka de ha, himba Jisu aboro maha pho kau pherao nai, bo abo dei khe thanng ha. Taoh le chung boro snung lanma tong, bo khe Sombar wo ongmo se, Sombar tini tangkra sal. Miya khe chung pho Palm Sunday Jisu Raja chámo sal hing ye chung palao lai ha, akhe abo dei yo tini yo khe bo khe tangkra sal wo ongmo khe bo se. Kuare nouh wo ongmo. Tini yo bo jora wo se bathaoh ye ang rao bai boro thaya thai ni chung snungma tongmo rao no naigra nangma hing ou. Poila wo chung khathoinai mthoh ye ong ye snung yag naima. Tini yo chini khathoinai mthoh bo tre being zaga le chung nai ya, chini Bru zaga wo chung nai naigra na khathoinai mthoh rao brekhe ongpai ye tong. Tini yo chini khathoinai mthoh rao bo kthalaimo kroi kha. Keha mthoh bai tre keha mthoh kthalaimo kroi kha, tini Christian khathoinai mthoh rao. Himba Johon samo, Bible wo samo kautma le bro se, nrao chini rao maya onglai khe se aini sichu hing ye si yag nai. Himba chini thing yo maya onglaimo kroi kha, chini jati ni bsing pho. Tini yo seihlaimo, sapheh kate sagruhlaimo, ktor seihlaimo, berai dumlaimo, phirlaimo, skaohmo, mondoli ni rangkho poicha buju kroi khemo, ktor seihlaimo, chaya chuhya rao no kaphohmo, houhkhoi toi kang, tongthai kroi, cháthai kroi, kangal rao no chung kasehmo, abo dei khe ma chini Khristian no gbangma ong ye thanng ha. Boitala boitali phihmung hai, abo dei khe chini tongmung akol wo gbangma wo chini Khristian mondoli ni bsing yo, Khristian khathoinai ni bsing yo abo dei khe gbangma ong ye thanng ha. Tini yo chung gbangma bodei rao le chini sampha samre wo pho chung pho se ongpai ye tong ha. Are ong mi bo no ang joto no samchumo le tini bo tangkra sal wo chung Jisu Khristo ni khathoinai mthoh boi de ong ha. Abo no chung choungnai nang ou. Chung de abo Jisu Khristo ni kuarenouh ni, abo khathoinai mthoh ni ba chung de raja chá ye tong ou? Are khe Jisu Khristo no de chungba raja chári phi mai ha. Mami chung khe chini don sompoti dei khe Khristo ni kuarenouh se, tei bo khathoinai mthoh se chini sompoti dei khe taoh khe, chung se ro pho kpahlai nai, chung se rang pho philchá nai, chung se kaseh lai nai, chung se katelai nai, chung se ktor seihlai nai, chung se buju kroi khe khe nai, chung se keha bai keha, mondoli bai mondoli kthalai mai ya, keha denomination bai denomination khe kthalai mai ya ong ye tong ou. Tini yo chung naisnangmo le bo se. Chung Isor ni samung tangnai rao pho, akhe chung khathoinai mthoh rao, joto Khristian rao maisingmo khe khathoinai mthoh nung ha. Chungba chini mondoli no ba brekhe nai ye tong, chini khathoinai mthoh no ba chung brekhe nai ye tong. Tini yo chung naisnangnai nang ou. Khathoinai mthoh rao le samung kaham tangmo, tang pho tang ya ni kautma, gbangma chung samung kaham pho no tang ou. Akhe chini tang bandra no, tangma pho no chung gbangma tang ye tong ou, tang souhmai ya pho no tong ou, himba chini thing yo hamya cháya ma souhphai thanng tini yo se. Tini yo Khristian kuhnai se hamya cháya. Tini yo chung se kangal gorib no naimai ya, chung se baoh ye chárimai ya, kangal gorib houhkhoinai toi kangnai. Chung le sroh chini ktor chálai ma, rangkho poicha seihlai ma, akhe abo dei bai khe je chini kaham poto no nai ma, abo dei yo sroh se chung le naipai ye tong ou. Tini yo tang ya ni kautma ya, are pho tang phi pho tini yo chung bo somoi jora wo chung khathoinai mthoh boi ongnai nang ha. Isor ni buskang wo chung kong ye, kuarenouh khathoinai mthoh ni houhgra le Khristo Jisu se, bung se mkhrouh ye chung yachaoh ye, lamenai bai akhe chini lamo ni khe ye bung no mkhrouh khemo ni khe, abo naithomo nuhthomo rao pho chini mondoli ni thing yo chung nuhlai nai nang ha. Kthalaimungma chung nang ha, abo rao no chung naisnam ri nang ou tini bo jora rao wo. Akhe chung saoh saoh khe chung pho choungnai nang ou. Tini yo bo kuarenouh no, Jisu ni saoh wo bo abo dei khe phikhlai maimo rao no chung choung ye nai khe, abo kuarenouh ni kautma no chung salai dei salai dei no, aini thimkha phaiphi ou. Mami dopha ma Korinth bsong song do, mtang tang chi sku chi tang kolmo wo sa ou. Nrao ni bsaoh le Phola Kthar tongmo kuarenouh se. Nung ang se kuarenouh pho ongphi ha. Akhe Roman bsong song chinoi mtang tang ha man chi tang, tang noima wo samo tong ou. Nrao ni bsaoh no kthang wo kthar khe Isor bai yacha yagthao khe bau di hingmo rao. Tini yo chini bsaoh pho chung brekhe tongpai, chung Khristian ye brekhe tongpai. Chini tongmung, chámung, akol, himung, thanngmung, nungmung, aboro brekhe tongpai. Tini yo Khristian rao se boitala boitali pho bang ha, philnai pho bang ha, hamya chaya tangnai pho bang ha, drugs phihnai bai, obo phih haingnai bai, thumung, jua thumung rao pho chung se baising khuh ha. Aro mtoi yo chung chung snamnai nang ou. Bo kuarenouh no buphaihmo nai thing yo mkha souhphaimo le bo se. Chung joto khathoinai mthoh rao bai, akhe chung khathoinai rao pho, bo jora wo chini tongmung akol Khristian ongmung manai snamnai nang ou ando. Bang mi khe tini yo chung bangma chung, chung ching chung wo se kase chárai nai pho tongphi ou. O rang mchu la phi ye pho rang lakai la ri thing pho mchu, tre sorkari slái pho lai ri khaoh ya, abo dei khe pho chung nangkhruhlai ya khe, abo dei khe onglai tongnai pho tong ou. Khe ma chaya manung ya keha tongmo no pho sa chá nung ye tongmai pho chung abo dei khe pho baohkhlai chári mai ya. Are mai mkha souhphai ou. Purthimbi yo kangal gorib thaoh le abo ma chaya manung ya khe tongnai rao ya. Himba cha chuh khe rangkho poicha nang khe ye, himba sampha samre wo nini sthermo nouhkhong rao wo ma chaya manung ya ong tongmo no nung baohkhlai chári mai ya. Chuthai cháthai kroi tongmo no abo no baohkhlai ye brao no leinghoih ri mai ya. Abo dei ba se kangal thaoh ye ma chung. Are ong mi phai di bo jora wo chung chung snamlai ye nai na. Bodei tangkra sal rao wo chungba Jisu Khristo no buktui yo zaga riphi tong. Akhe Jisu Khristo no chung khathoinai mthoh rao ba, bung no raja de chári mai ha. Akhe abo khathoinai mthoh chung kuarenouh boron chi yo chungba brekhe ongphi tong. Rangkho poicha jugal man chungba de kuarenouh. Akhe chung philai chálai man bo de kuarenouh. Jisu Khristo le chung thung yagnaima manoi ya. Chung thung yagnaima samung ya. Khathoinai mthoh bai le. Bo le Khristo no se joto khathoinai mthoh rao pho Khristo no se mkhrouh khe menai nang ou. Abo ni khuiphi chung sasaoh bsaoh pho, bo chini bsaoh se Phola Kthar tongmo kuarenouh. Akhe chung pho kthar ongmungma no chung snohnai nang ou. Akhe chung pho keha Isor ni bsaohmo dei, karanai bsaohmo dei, tini yo chung baohkhle chári nai, akhe nangkhruh nai. Chung no nangkhruhmung nang, chini nangkhruhmung nang ye tongnai no nangkhruh nai. Akhe chini khathoimo bai khathoimo ni samung rao no chung naisnam ye Isor bai chung thir khe khe nai no. Nung bai ang tini yo chung Christian kaham ongma somoi jora chung no yaphaih ri mi se ye ma chung. Tma hing khe tini yo chung nai ye nai khe, purthimbi le mnaohma no. Akhe chung mondoli rao le kara yag naima se. Purthimbi khebu mnaohma kma pai tong ou. Chung Christian rao khebu karamo mutroi thanngpai tong ou. Abo dei bai se tini yo chung brekhe ong thanngphai ha. Abo chung no purthimbi manang kara di hingmo se chung kara khouhmai ya ong thing yo tini yo le. Abo purthimbi ni mnaoh naima se tini yo chini karamo wo abo hoksom se sikhloh phai thanngphai ha. Aro mi phai di chini tongmung akol no chung joto Christian rao pho snamlai ye. Akhe chini mondoli no chung Isor se, bung no se bung sei, Isor se Raja, Jisu Khristo se Raja. Aro mi bo mondoli rao le bini manoi sei, aro mi abo bung no se bkhrouh khe na. Akhe chung joto khebu bung no kong ye khlum na. Bothai Kauthai Kthar rao no chung bo tangkra sal wo Jisu Khristo bo kuarenouh no bung abo dei khe ruhkhouhpai ye hamya chaya thamo rao no, bo kuarenouh no kuare thai se, aro mi phai di chung Isor no kuarenma zaga khe kuarenouh no khe na. Kuarenouh khe je abo kuarenouh bsing wo ya. Himba chini bsaoh bo kuarenouh se, chung joto Christian khebu khathoinai mthoh. Chung khathoinai mthoh ong ye. Akhe bo chini kuarenouh sasaoh bsaoh, akhe joto chini kuare thai zaga, abo rao no phai di chung snamlai na. Akhe chung Isor ni samung no tanglai na. Akhe nangthaohmo le, chung no thaohmo le, khupor kaham chung sakhouh nai na. Abo rao pho chung samung snang ye tanglai na. Aro mi bo thaiha thai ni samung dei yo chung joto no Isor ni srabo blung khe ri ni ongsi tong. Khakchang ha.